Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog uas nej tab tom tig los mloog nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm no. Zaj uas kuv yuav muab coj los tham nyob rau hnub no los yog hmo no, kuj yog ib zaj kuv nyuam qhuav nrhiav tau, thiab kuv nyuam qhuav hnov ib tug kwv tij nws tham me ntsis rau kuv, hais txog cov tsov poj ntxoog. Mas lawv cov laus hais tias cov tsov poj ntxoog no mas, thaum ntej mas tus tsov no yog ib tug tsov qus, tsov uas ib txwm nyob tom hav zoov xwb. Tab sis mas thaum nws los tom tau neeg noj lawm, ces zoo nkaus li cov neeg uas nws muab tom tuag ntawd cia li muaj niag xyw, cia li muaj niag dab niag ntsuj plig ntawd nrog niag tsov lawm no na. Ces cia li muaj muaj poj ntxoog nrog niag tsov ntawd, ces tej tug tsov yog muaj poj ntxoog li no ces yus yeej tua tsis tshua tau. Lossis cov tsov muaj muaj poj ntxoog li no mas muaj ntsis los thab neeg, muaj ntsis los ua phem rau tib neeg. Thiab cov tsov no mas nws yeej tsis ntshai neeg li, rau qhov hais tias nws yeej kheev tom neeg los lawm no na. Ces thaum ntawd kwv yees thaj tsam li xyoo 1940 rau 45 ntawd, nyob rau ntawm lub zos Hav Kav Theej los mus rau ib cheeb tsam ntawm zos Tiaj Xyoob Pom ntawd, ces txawm muaj ob kwv tij, tus tij laug mas nws kuj yuav poj niam muaj ib tug ntxhais muaj li 6 xyoo, ho tus kwv tab tom tiav hluas, tsis tau yuav poj niam. Ces lawv txawm mus luaj tau ib daim teb mus deb li ob rau peb xuab moos kev. Xyoo ntawd ces lawv luaj tau daim teb ntawd, lawv mus luaj tau ob hnub ces tsis tau tag. Ces hnub thib ob thaum yav tav su dua ntawd, tus leej txiv thiaj li hais rau tus niam hais tias, koj niam, peb twb luaj tau ob hnub no twb yuav tag thiab, ces koj coj me ntxhais nej rov qab mus nram zos mus saib qaib saib npua, pub qaib pub npua tso. Tag kis xwb ces kwv ntxawg wb muab kheev luaj tsuag tsuag kom tag es wb mam los na. Ces thaum ntawd yuav tsaus ntuj thaj tsam li 3 moos ntawd xwb ces ob niam tub txawm los mus tsev lawm. Ces tshuav ob kwv tij, ces thaum ntawd nkawd ua tau lub nyuag tsev pheeb suab dog dig, txiav plaub tug nyuag ncej coj los txhos, plaub tug nyuag ncej coj los tav tsuag tsuag saud ces txiav nplooj tsawb coj los vov ua tsev pheeb suab xwb, rau qhov hais tias tsis tau hlawv daim teb ntawd ces tsuas lam ua me ntsis li ntawd kom ntuj los nag txhob ntub xwb no na. Ces hmo ntawd nkawd nyob ntawm lub niag tsev pheeb suab ntawd nkawd nqa ib rab hneev thiab ib rab phom hmoob thiab. Nyuam qhuav noj hmo tag nrho, yeej tsaus ntuj dub nciab lawm ntag na. Ces ua cas tam sim ntawd xwb txawm sim hnov kiag ib lub suab uas maub cov hav fab uas nkawd muab cov teb luaj tag ntawd, maub nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj no puag tom ntug teb los ntag lauj. Ces tus kwv tias, tij laug, lub suab dab tsi cas nrov txawv tag npaum li? Ces tus tij laug tias, ub, no mas yuav tsum yog tsov xwb xwb lauj. Ces thaum ntawd ces nkawd ob leeg ces tus kwv tuav rawv rab hneev ho tus tij laug ces yeej tuav rawv rab phom, ntsaws tshuaj zoo zoo ntim mos txwv tib si rau hauv. Ces tus tij laug tias, ub, muab koj rab hneev los, muab hlawv kom cig cig wb muab tua mus rau tod saib yog dab tsi. Thiaj li muab kiag npo xub ntawd coj los hlawv tsuag tsuag li plaub tsib xub cig liab vog, muab rab hneev coj los nta kiag, tua tsuag tsuag plaub tsib xub mus rau tom qhov niag uas nrov nrov tod, yeej pom cov nplaim taws cig liab vog thiab ntag. Ua cas tsis pom dab tsi li, cia li ntsiag to li ntawd lawm. Ib nyuag pliag zoj li 10 nas this xwb lauj, ua cas txawm sim hnov nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj nram qab teb lawm ntag. Ces tus tij laug thiaj tias, tus no mas yeej yog tsov los xwb xwb ntag na, muab kuv rab phom los saib. Ces tus tij laug tsawv nkaus rab phom los ces kho zoo zoo, ces mloog zoo zoo qhov niag uas nrov nrov nrad ntag lauj. Nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj nrad los ntag ces tus tij laug tsom zoo zoo yeej tsis pom li lawm. Mloog es tua nkaus xwb ntag na, ces nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj nrad los ces tus tij laug tsom zoo zoo, mloog zoo zoo, xav tib teb ua nws pa mas ncho oo niab npaum nkaus li hauv luam yeeb thooj ces ua nws nrov ib suab nrov mlaug no nrad ces xav ua nws hav khaub mas nrov ua nqag to ho npaum nkaus li khiav qhov twg los qhov hav khaub thaiv mas nws maub rau ub rau no tsoo vij vij voog voog. Ces thaum nws tawm tau ntawm cov hav fab ntawd ces hnov teb cawv qia rau puag tom ntug teb lauj. Ces hmo ntawd ces txawm cia li ntsiag li ntawd ces tag kis kaj ntug ces nkawd sawv mus saib, saib ua cas ib cheeb tsam ntawd mas do ib thaj dav ib puag ncig li ib dag ntau no ntag. Ces tus tij laug thiaj li tias, tus tsov no mas yeej tua raug lawm xwb ntag, ntshe ho tsis raug chaw tuag xwb nawb. Ces nkawd ntshai ntshai thiab ces nkawd yeej tsis tau luag mus taug qab deb li ces nkawd maj mam soj qab ncig ib cheeb tsam ntawm nkawd daim teb ntawd saib puas pom tus tsov lam tuag ib cheeb tsam ze ntawd xwb no. Ces nkawd nrhiav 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 ib ncig ntawd tag tsis pom tus tsov tuag qhov twg li. Ces hnub ntawd ces nkawd thiaj li rau rau siab muab qhov nyuag teb me me ntawd luaj tsuag tsuag tag nrho ces nkawd mam li los tsev. Los nyob zoj li plaub tsib hnub uas cov teb ntawd qhuav zog xwb, ces sawv daws rov qab mus muab daim teb ntawd hlawv. Muab hlawv kub hnyiab tag ces txawm ua tau lub tsev teb rau ntawm plawv teb. Ces thaum lawv mus luaj teb ntawd ces txawm ntov tau ib tsob ntoo muaj li ib puag no vau pem luag teb los mus tav kiag ntawm daim teb ntawd. Ces lawv txawm ua kiag lub tsev teb rau ntawm lub ntsis ntoo uas vau kiag los ntawd thiab no na. Lub tsev teb ntawd los yeej tsis ua zoo npaum li cas li, tsuas muab nruab thaiv rau dig kom txhob raug cua thiab yeej vov kom txhob ntub nag xwb. Ces lawv tsev neeg thiaj li ua daim teb ntawd los tau ob lub hlis, cog tau ib thaj nplej ntsuab xiab ntxhee yees tab tom txij ntua hauv caug, tab sis mas thaj nplej ntawd fab fab kawg li. Ces lawv tsev neeg thiaj li yuav mus pw pem teb mus dob nroj nthua nroj no na. Ces lawv mus nthua ib hnub yuav tsaus ntuj tav kiag li 3 moos ntawd, ces tus leej txiv los yog tus tij laug thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, me ntxhais nej nyob es koj ua ib qho nyuag mov lauj kaub, es kwv ntxawg wb mus puag tim ntug zoov tid, wb mus laij mus tua saib puas tau ob peb tug nas los rau peb ua hmo na. Ces tus poj niam thiaj li tias, Ua li. Ces ob kwv tij, tus kwv txawm nqa rab nyuag hneev ho tus tij laug nqa rab phom hmoob, ces nkawd txawm mus rau puag tim ntug zoov lawm. Ces tus niam nyob hauv lub tsev teb ces nws tseem ua ua hmo, ho tus ntxhais txawm tawm mus rau pem qaum tsev, mus taug yav nyuag cav uas kub hnyiab es tsis tag ntawd vau puag pem luag teb los. Ces tus ntxhais txawm mus sawv saum yav cav saud saib puag nram tej tim tej, ua cas tam sim ntawd tib tug tsov mas daj rhuv txaij nraug zees nkag khav puag pem hauv paus ntoo yav cav los lauj. Ces ua tus ntxhais ntsia dheev mus ua cas tib tug tsov daj rhuv txaij nraug zees nkag khav los xwb. Ces tus ntxhais twb tsis paub hais tias tus ntawd yog tsov no na. Ces nws txawm hu hu nws niam hais tias, Niam, koj tsis tawm tuaj saib seb ua cas lawv tus niag txiv nyuj laug cia li lam tuaj ntawm peb daim teb no. Ces tus niam twb hnov tus ntxhais hu li ntawd tab sis mas tus niam tseem xav hais tias, Ab yam, tej no es leej twg nws coj nyuj tuaj yug txog tej no na. Ces tus niam nws tseem nyob nws hauv lub niag tsev ua mov nyuj nyem hauv. Ces tus ntxhais rov qab hu ib suab tias, Niam, koj tsis tawm tuaj saib es lawv niag txiv nyuj laug tab tom los ntawm no. Ces tus niam tsis nws quav ntsej li. Ces ua cas tam sim ntawd hnov kiag ib lub suab nrov vij voog rau hauv qab ca, ces tus tsov twb ya los muab tus ntxhais ntsiab nkaus mos ntho, sib mos poob nrov vij voog rau hauv qab ca, ces tus niam mam li ntho nkaus rab niag maum txuas ntawm ntug cub ntawd tawm plaws mus ces hauj yauv, tsov muab niag ntxhais kwv hlo daj li rau puag tom ntug teb lauj. Ces tus niam caum ob peb nyuag sab qw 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 ces hauj yauv, tsis tau luag lauj, tsov muab cab rau puag tim ntug zoov xyov mus deb los mus ze. Tsis tau luag ces tus niam cia li rov qab los ces los qw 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 hu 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 los, tus txiv thiab tus kwv yeej tsis hnov li lauj, nkawd mus deb lawm. Ces ua tus niam cia li tshee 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 ces tuav rawv rab niag maum txuas yeej tsis qab siab ua hmo li lauj. Tus niam nyob nyob ib ntsis twb yuav tsaus ntuj ces tus tij laug thiab tus kwv mam los. Ces thiaj li tias, Me ntxhais dua twg lawm cas koj ib leeg xwb koj nyob tib tug niag zoo li koj na? Ces tus niam mam li tsa suab hlo quaj mam li hais tias, Koj txiv, neb nyuam qhuav mus lawm ntsiag zog xwb ces tib tug niag tsov xyov nws los qhov twg los ces me ntxhais tseem tawm mus pem kwj tse pem ces niag tsov cia li muab ntxhais tom muab cab rau puag tim ntug zoov tid lawm os. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv npau taws ceev ceev ces ua cas tus tsov no tseem ho los qhov twg los thiab, nws mam li nco dheev hais tias tus tsov no mas ntshe yog tus uas thaum ub muab tua es ntshe tsis tuag ntag lauj. Ces ua chim heev lauj, li cas los tsaus ntuj lawm thiab tsis tau luag li ces peb kav tsij nyob tos tag kis kaj ntug tso mam li taug qab mus saib tus tsov no yuav mus txog qhov twg, yuav tsum muab tua kom tau xwb xwb li ntag. Ces ua ob niam txiv thiab tus kwv lawv ces nyuaj siab tas zog lauj, noj tsis tsheej hmo li ces nyob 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 tag kis kaj ntug ces taug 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 qab mus ces ua tsis paub xyov tus tsov muab tus me ntxhais ntawd coj mus deb los mus ze li ces tsis paub nrhiav ces tus txiv ib leeg nqa rab nyuag phom xwb ces tsis tau luag ces thiaj li rov qab loo los puag nram zos no los yaum ob peb tug kwv tij nqa phom khov kho kom sawv daws rov qab nrog nws mus nrhiav no ces sawv daws thiaj li rov qab loo mus txog pem teb ces sawv daws taug kiag txoj lw ntawd mus no na. Ces lawv thiaj li taug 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 qab mus txog ntua rau puag tim ib lub vuas hav muaj ib tsob nyuag tauj ces saib kiag no rau pem ua tsov muab tus ntxhais tom tuag muab tus ntxhais cab mus tso rau puag pem lub nyuag hauv paus tauj pem. muab ob sab ntsag noj tag, tshuav lub duav txij ntua ntawd lawm pem rau ob sab xub pwg thiab lub taub hau, hos plab hnyuv mas ua kaj niab ntshav liab pes vog li. Ces tus txiv haj yam mob siab lauj, tus txiv thiaj li hais rau cov kwv tij hais tias, tus tsov no mas yuav tsum muab tua kom tau xwb xwb li nawb. Yog peb tua tsis tau mas peb tseem yuav tuaj ua liaj ua teb no mas haj yam yuav tsis tso siab li. Li cas los thov nej sawv daws pab kuv tso peb zov tua kom tau tus tsov no xwb xwb li ntag. Tus tsov no mas yeej tseem yuav rov qab los kheej qub na, peb txhob kov tus me nyuam hlo li. Ces lawv thiaj li muab kiag ib rab phom coj los caws zoo zoo rau ntawm qhov uas tus tsov yuav los muab no los mas. Ces lawv sawv daws thiaj li nce kiag mus nyob rau saum ntoo, ib leeg nyob ib tsob ntoo zov, hos kho phom zoo zoo tig xam lawv lees rau ub rau no seb pom tsov los qhov twg ces tua xwb ntag. Hos muaj ib rab phom caws kiag rau hauv tus me nyuam lub cev hauv thiab, thaum tus tsov rov qab los rub tus me nyuam ces kom phom txhais xwb ntag no nawb. Ces lawv txawm nyob zov zov muaj li peb plaub xuab moos, lub hnub qaij hlo thaj tsam li 2 moos ntawd lawm ntag, ua cas tsis pom tus tsov rov qab los li. Ces thaum ntawd tus leej txiv mas mob siab heev li ces nws txawm tsom kiag ib tsob ntoo uas ze zog ntawm tus ntxhais lub cev ntawd, nws nce kiag mus nyob rau saud. Nws tig xam rau ub rau no los tsis pom, ces nws txawm rov qab ib nyuag dauv muag mus rau hauv tus ntxhais lub cev saib ib muag hauv. Ua cas tib tug tsov mas loj tsis loj, xyov nws los qhov twg los tsis muaj leej twg pom li lauj. Ces tab tom los rub kiag tus ntxhais sab tes, tab tom yuav ntxo tus ntxhais ntag, ua cas rab phom hauv los tsis txhais li thiab. Ces tus leej txiv thiaj li tsom qoo qoo ntawm no mus ces xuas tib teg tus tsov nruab pliaj, xav ua nws suab phom nrov nkig nkuav, tus tsov tib caws qia nrov poog ntawd tus tuag ntawd. Ces tus tsov tseem tus tuam ko taw ntawd ces muaj ib tug ho zov tsob ntoo tom ntej, ces nws thiaj li xuas tib teg tus tsov nruab tso ua nws tus tsov ntsiag zog ntawd. Ces ua cas tam sim ntawd xwb hnov ib co suab quaj suab qw mas khiav nrov vij voog, hos hav khaub mas nrov rhib rhib rhuaj rhuaj rau puag nram tej pem tej lauj. Ces lawv thiaj paub tias, ub, tus tsov no mas ntshe muaj poj ntxoog lauj. Ua cas tus tsov twb los qhov twg los los thaum twg los peb twb tsis pom lauj. Ces thaum lawv muab niag tsov tua tuag ntawd ces, ub, lawv tshee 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 lawv tsis tau luag nqis li ces lawv tseem nyob nyob muaj li kaum tawm nas this saib saib tus tsov puas tau tuag los tsis tuag ces ib nyuag pliag zoj ntawd tus tsov yeej tsis nti li lawm ces lawv mam paub tias tus tsov tuag lawm. Lawv thiaj li mam maj mam nqis los txog hauv no ces, ub, tib tug tsov mas loj tsis loj, lawv plaub leeg diaj yeej tsis ua zog li ces mam li muab riam coj los hlais ib qho zuj zus, qhov twg zoo coj mus noj los nqa mus, qhov twg zoo coj mus ua tshuaj los muab hlais mus ces tsis pom qab yuav ua li cas lauj, tus ntxhais tsov muab noj tag tsis zoo li lawm. Ces lawv cia li khawb qhov tsuag tsuag ntawd ces cia li muab tus ntxhais faus ntawd lawm xwb thiab no na. Ces twb los nyob nyob tau li ib lub nyuag hlis ntau tom qab thiab, ces muaj ib hmo nkawd ob niam txiv txawm mus ua teb ces tus kwv ho tsis mus, tus kwv nyob nram zos lawm. Ces hnub ntawd nkawd ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj ces nkawd txawm npaj hmo noj. Ces nkawd ua tau hmo tab tom rau mov yuav noj, mas lawv cov laus thaud mas lawv mus ua liaj ua teb ces lawv noj zaub noj mov pem liaj pem teb ces lawv kuj tsis nqa twj taig ntau thiab, lawv nqa txaus lawv xwb. Cov nyuag tais ces muab ntxuav muab khwb cia, ho cov nyuag diav ces muaj tej co ces lawv noj tag ces lawv khi ib txoj nyuag hlua, lawv muab dai rau tim tej phab ntsa. Muaj tej co ces lawv muab rab nyuag diav rhais rau saum tej nyuag kis nqeeb, ho muaj ib txhia no ces lawv noj tag ces lawv muab rab nyuag diav rhais rau ntawm cov niag kis nruab ntawm phab ntsa ntawd. Tus niag ko diav ces nws yeej tawm sab nraum zoov, ho daim nplooj diav ces nws nyob sab hauv tsev no. Ces nkawd ob niam txiv ntawd nkawd noj mov tag ces nkawd muab nkawd cov diav rhais rau ntawm cov niag kis nruab ntawd no na. Thaum twg yuav noj ces mam muab rho los noj. Ces tus txiv tias, koj niam, ua cas tsis nco qab muab diav lawm es muab rab nyuag diav tim kis nruab tim koj los wb noj mov. Ces tus leej niam txawm sawv tsees mus muab rab diav tid, tab tom tib rho rab diav, ua cas zoo nkaus li leej twg tib rub sab nraud rov qab. Ces ua cas tawv tawv ne? Tus leej niam rov qab tib rho los, ua cas rov qab tib rub rov qab no nawb. Rab diav mas rhais ntawm kis nruab ntawd ces daim nplooj diav daig ntawd lawm. Yog hais tias kis nruab ntawd loj zog los yog txhob muaj daim nplooj diav ces yeej rub kiag rau sab nraud lawm ntag. Tiam sis tib rub nraud ces daim nplooj diav daig nkaus ntawd lawm. Ces tus leej niam tib rub rov qab, ua cas rov qab tib ntiag rov qab rau sab nraud lawm. Ces tus leej niam thiaj li hais rau tus leej txiv tias, koj txiv, los ntawm no saib. Ces tus leej txiv tias, dab tsi na? Ua cas rab diav no yuav mus tawv tag npaum li, rub tsis laib li, zoo nkaus li leej twg nyob sab nraud rub lawm. Ces tus leej txiv tias, txhob dag dag mas. Koj sim saib mas no. Ces tus leej niam tib rub, tsis laib li ntag lawm, ua cas tib rub rov qab rau sab nraud lawm, daig nkaus daim nplooj diav lawm. Ces tus leej txiv tias, yog tsov tom twg ne? Yog neeg no txawm teb zoo zoo saib, ho yog dab no kuv tua tam sim no ntag hos. Tus leej txiv tsawv nkaus rab phom, ces ntsiag zog ib nyuag pliag ntawd ces tus leej niam tib rub rab diav, ua cas daig nkaus tawv tawv ne, zoo nkaus li leej twg tuav ruaj ruaj sab nraud es tsis tso li lawm, rov qab tib rub rov qab ntag lawm. Ces ua tus leej niam ntshai heev lawm ces tus leej txiv thiaj li tsom kiag lub ntsis phom rau ntawm ib kis nruab ntawd ces nyem tib teg suab phom nrov nkig nkuav ho ncho pa ua niab npaum nkaus li haus yeeb thooj ces ua nws hnov ib lub suab mas quaj txawv tsis txawv rau puag tom ntug teb ces, Ua, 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 no tod ho hnov ib lub suab puag tim ntug teb mas, ne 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 ne, twb kom ua zoo saib no ne. Ua yog quaj cuag tsis puag tim hav zoov ces thaum ntawd ces tus niam mas tshee tshee ces paub hais tias yog poj ntxoog lawm ces hmo ntawd ces ob niam txiv noj hmo tag ces tag kis ces nkawd thiaj li sawv mus saib sab nraud ces ua tib co niag neev taw mas txawv txawv nyob sab nraud mas rub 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 rab diav ntiag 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 cov av sab nraud mas ua tej niag pawg neev taw nyob sab nraud li no na. Ces txij thaum ntawd los mus lawv mus liaj mus teb mus pw liaj pw teb los yeej tsis muaj dab tsi los hem lawv lawm, rau qhov lawv muab niag tsov poj ntxoog ntawd tua tuag thiab lawv muab niag poj ntxoog ntawd tua li ntawd tag, ces poj ntxoog cia li tsis tau luag los hem lawv lawm. Xyoo ntawd lawv kuj tau lawv cim qoob ntawd noj thiab. Es zaj no kuj yog ib zaj kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Ib tsoom mloog sawv daws, vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav muaj kev lom zem xob npob. Txawm yog kuv tham tau zoo li cas los kuv ntseeg hais tias peb yuav muaj txoj kev lom zem thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Peb mam li sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no es thov sawv daws nyob zoo.